Moin, moin un goden Dag. Hier is wedder de Plattkanal mit Düt un Dat. Ik bün wedder dor, ji sünd wedder dor, un so is goot. De eerst Överschrift: Ik warr di wat, de hett sik hüüt uns sibirische Tiger Widomir Wladimir verdeent. Ik fraag mi aver, wie wi düsse Överschrift nu ümsetten köönt. Bi en Saftsack, dor kannst du dat Ventil opmaken. En Pappkopp, den kannst du anböten. Aver unsen Wladimir, de sik in siene Ideologien un Fantasien sülvst infungen hett, wie wullt du den to Besinnung bringen? De amerikanische Präsident, de hett in een Halfsatz weten laten, dat Wladimir nich blieven kann, un bringt de ganze internationale Diplomatie gegen sik op. Dorbi hett he doch bloots mal utspraken, wat ünner de Hand doch sowieso al kloor is. Eener, de sik so verlopen hett, wat wüllt wi denn noch mit den? De is doch nich to hölpen. Över Sinn un Unsinn von sien Hanneln, dor denkt Wladimir doch överhaupt nich mehr na. He hett sien Afmurkslist nee sorteert. Platz 1 bet 3. Selenskyj is op Platz 1, de beiden Klitschkos op Platz 2 un 3. Nu mal ünner uns: Düsse dree, de dörf he nich to faten kriegen. Dat maakt em kaputt. Wi mööt dorför sorgen, dat dor noch veel mehr Lüüd rupkaamt op düsse Afmurkslist. So veel, dat he den Överblick verlüst, dat he nich mehr to Roh kummt. En List, so dick as dat Hamborger Telefonbook. Ik meen, as dat domals noch Telefonböker geven hett. Ik meen, dat weren sogor twee Telefonböker. Bi unsen Putin, dor mööt wi ümdenken. Du warrst em bloots wat, wenn du sien Leed mitsingst. Dat müss de Welt doch nu al begrepen hebben. Verhanneln bruukt wi nich mit em. Un wenn, denn mööt wi verhanneln, so as wie he dat kennt. Dat heet, wi bruukt eerstmal en langen Disch. Dubbelt so lang as sien egen Disch. Un 'n beten höger. Also so, dat he dor kuum noch rupkieken kann. Un denn laat wi em andanzen. Un denn laat wi em dor eerstmal 2 Stünnen sitten. Ganz alleen an düssen langen Disch. Un af un to kummt eener rin un seggt: „Geiht glieks los, geiht glieks los, aver wi harrn noch annere wichtige Saken to erledigen.“ Över so wat, dor kann man doch mal nadenken. Dat nächst Thema, 'ne ne'e Överschrift: Op un Daal. Nochmal Corona. Ik meen, so lang dat överhaupt noch dor is. Weer ja bloots 'ne Erfindung von de Chinesen. Inzidenzen von deelwies 2- un 3000, aver allens warrt locker. To Anfang wullen se bi ene Inzidenz von 100 ganz Düütschland evakueren. Un nu is an de Iesdeel mehr los as bi'n Impfen. Karl Lutebeck warrt Recht beholen. In Harvst, dor seht wi uns wedder. Aver nich för de Iesdeel. So, Op un Daal kann ok wedder weg. Dat löppt nu allens ünner Düt un Dat. Dat Fröhjohr kummt, dat Leven ok. De Lüüd sünd wedder ünnerwegens. Man geiht wedder in't Restaurant. Man is wedder bi Veranstalten. Un wenn du Pech hest, warrst du nich bedeent. Överall fehlt Personal. In de Gastronomie, dor fehlt 40 %. Bi de Handwerkers fehlt 60 %. Un ganz slimm is dat bi de Kranken- un Olenpleeg. Man munkelt von 80 %. Wat bedüüdt dat nu? Wenn du krank un oolt büst, denn mööt de Angehörigen di plegen. Handwarksarbeiten, de musst du an'n besten nu eenmal sülvst maken. Deswegen sünd ok jümmers de Parkplätz an'n Baumarkt so vull. Un wenn du in Restaurant wullt, musst du vörher 'ne halve Stünn in Service mitmaken un denn warrt di eerst en Disch towiest. Dat is ok allens von lange Hand vörbereedt. De eerste Schritt, de weer: Du kannst di dien Auto in Wark sülvst afhalen. De nächste Schritt is nu: Du musst di dien Auto in Wark sülvst tosamenschruven. Man is dor jo richtig so 'n beten stolt mit ween un hett en beten mit angeven: Ja, ik heff mi mien Auto sülvst afhaalt. Töövt man mal af, bet de eersten seggen doot: Ja, ik heff mi mien Auto sülvst tosamenschraven. Wi kaamt nu to unsen Helmut. Helmut hett överhaupt keen Auto. He hett bloots en lütt Moped. Helmut, wo büst du denn? Ja, moin. Hier is wedder Helmut. Amüseert jo man noch över mien Moped. Aver ik heff even oppasst, wat in de Narichten weer. Ik heff sogor mitschreven. Hier, wat dat fehlende Personal bedrifft: 40 % in de Gastronomie, 60 % bi de Handwarkers un 80 % in de Pleeg. Also, ik kaam op 180 %. Un dat kann jo överhaupt nich angahn. Mehr as 100 % Personal gifft dat doch överhaupt nich. Un wi hebbt Industrie un de Landwirtschaft noch överhaupt nich mittellt. Also, wenn nu de Spargelbuur üm de Eck kummt un seggt: Helmut, ik verkloor di dat noch mal, dat sünd noch jümmers de glieken. Also, denn bün ik rut. Ik meen, ik bün sowieso al lang rut. Vör 2 Weken, dor harr ik en Waterschaden. Also nich groot, müss aver jo natürlich repareert warrn. Un güstern klingelt dat nu bi mi an de Huusdöör. Steiht de Klempner dor un seggt: Hest du en Waterschaden? Ik segg: Vör 2 Weken al. Un nu luur ik al op di, 2 Weken. He seggt, oh, dat deit em leed. Dor hett he sik wohrschienlich verdaan. He mutt na een, de töövt al 10 Weken. Ik segg: Wat? Ja, he seggt, dat deit em leed, aver de Anfohrt, de müss he mi bereken. Goot, dat hebbt wi nu verstahn. Helmut hett en beten natte Fööt. Nu kaamt wi to uns letzt Thema: Sport. Överschrift is wedder: Op un Daal. De Football-Weltmeisterschaft in Katar, de smitt al ollig Schatten vörut. Wobi dat in Katar överhaupt keen Schatten gifft. Aver ok egal, dat warrt se jo noch marken. Nu steiht aver al fast, gegen wat för Nationen Düütschland in de Grupp to spelen kummt. Lothar Matthäus, dat weer de Losfee, un de hett dat utloost. Mi dücht meist so, as wenn he 'n beten Botox in Gesicht hett, oder wat dünkt jo? Jedenfalls geiht dat gegen Spanien. Dor hebbt wi sowieso noch 'ne Reken apen. Villicht hebbt wi achteran twee Reken apen, aver wi kiekt mal. Ansünsten geiht dat noch gegen Japan un entweder gegen Costa Rica oder gegen Neeseeland. Spannend warrt dat allemal. Ik dacht ok, dat de HSV dat noch mal spannend maakt, aver ok gegen Paderborn verloren. Na 1 Minuut al eenen infungen, Ölvmeter verschaten, den tweten infungen, to'n Sluss doch noch dat 1 to 2, aver verloren. Dat löppt eenfach nich. Uns Tiet löppt af. Dat weer wedder Plattkanal mit Düt un Dat. Geneet de nächsten Daag, dat Fröhjohr kummt, ok wenn graad Sneegrieseln is. Ik segg tschüüs, mien Naam is Jürgen Müller.